नमस्कार, राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, मैं नारद साहू, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल छत्तीसगढ़ी एंटरटेन। संगवारी हो, आप मन ला ऐसे कलाकार से मिलाने जात हूँ कि कवर्धा जिला के आसपास में इतना धूम मचाने वाला फेमस कलाकार भाई लक्ष्मण साहू जी से। और लक्ष्मण भैया, सबसे पहले हमर चैनल में आप मन के स्वागत है। स्वागत है। आप मन संगीत के सफर ला कतेक दिन से स्टार्ट करे हव? मोर संगीत में लगाव होइसे कम से कम ओहा 17-18 साल के पहिली। हमर गांव में तो करीबन 30-31 साल हो गए नवधा रामायण चलत। हाँ। त हमन तीर में जाके बैठत रहेन, रामायण होवय इहाँ। हाँ। मतलब गांव के जेन भी अपन पूर्ववक्ता हवे, तेन मन नवधा रामायण करय ना, त संगवारी संगवारी हमन जाके तीर में बैठे रहन अउ सुनन अउ देखन। हमरो मन के मन ह लगय कि हमू मन ह अइसने गा बजा लेतेन का। हाँ, हाँ। ऐसे कहि के ओकर बाद ना एक-दू साल ले ना पूरा मन ह ना पूरा लगावे में रहिसे। मन ह रुचि लगे एकदम ओमा, हमू मन ये चीज ल बजा गा लेतेन, अच्छा लगतिस, ऐसे कहि के लगाव होगे मन ह। त हमन संगठन बनाएन सात-आठ झन के, चलो ये चीज ह कैसे टाइप म हमन ह सीखबो, एला प्रयास करबो, ऐसे कहि के। त हमर गांव में एक झन जोहन गुरुजी साहू, ओह ना संगीत मतलब सिखावे, ओह तबला, पेटी, हारमोनियम, बेंजो। हाँ, हाँ। त हमन सब संगवारी संगवारी ना एकता होके ना अपन अपन सामान लेन, जेन भी अपन मन म जेन करे के मन इच्छा, जैसे हारमोनियम, कोकरो मन ह हारमोनियम में है, कोकरो तबला में बजाए के मन है, त मोर मन रहिस ना बेंजो बजाए के मन रहिस। कैमरा ढंगा देखिए। हाँ, बेंजो बजाए के मन रहिस हे। त मैं 500 रुपया में बेंजो लें पुराना, करीबन ओहा 17-18 साल के पहिली। त बेंजो लें ना, ओकर बाद फिर हमन सा रे ग म प सीखेन, जोहन साहू गुरुजी हमर गांव में रहिस हे, आज के दिन बेचारा ह नइये, ओहा स्वर्गवास हो गए हे। हाँ। त ओकरे माध्यम ले ना हमन ह सा रे ग म प सीखेन, करीबन एक-डेढ़ महीना सीखेन। त हमन ला रीत के हल्का फुल्का से मालूम पड़िस। ओकर बाद फिर वो गाना भी बताइस गुरुजी ह, जेन भी अपन गाना बतात रहिस, ओला ना हमन रटन अउ निकाले के प्रयास करन, त हमन ला अतका कठिन लगय नहीं कि मन हमन नइ सीख सकबो का, ऐसे कहिके। त धीरे धीरे जेन कुछ भी आइस, एक ठा गाना हल्का से झलक मतलब हाथ में बजिस, त ऐसे लगय कि नहीं, बिल्कुल हमन हर हमेशा पकड़ेच रहबो, त काबर नहीं आही सबो ह। हाँ। सबो गाना हल्का से मुखड़ा ह बजाए के प्रयास करेन, आइस समझ में, हाँ। त धीरे धीरे पूरा लगन लगाव, मन तन मन ला लगाएन ओमा। त एक-डेढ़ महीना में ना करीबन हमन ला 17-18 सरगम बताइस, अउ सर जी ह तेन रिहर्सल भी करेन, गाना भी बताइस, तेन ला याद करके पूरा बजाएन गाएन। ओकर बाद फिर हमन ना गांव में रामायण होइस, त बैठे के प्रयास करेन, त गांव के सियान मन भी बोलिन, "चलो तो हमन ह अपन बैठा, अउ जेन भी मतलब तुमन ला आथे, ओला गावा बजावा," ऐसे कहिके ना हिम्मत दिन गांव के मन ह। त बैठेन, हमन ला गांव से ही मतलब संगीत के बारे म जेन भी हवय ते गांवे से हमन स्टार्टिंग करेन। तो लक्ष्मण भैया, हाँ भैया। आप मन ह 10-12 साल कार्यक्रम करत होगे, तो आप मन ह कतेकन कार्यक्रम दे चुके हो अभी तक के? 10-12 साल मोर कार्यक्रम होवत चलात होगे नारद भाई संस्था ला। त मैं ह अपन छत्तीसगढ़ में भी कार्यक्रम दे हंव और एमपी में भी जाके कार्यक्रम दे हंव। करीबन मोला 60-70 कार्यक्रम दे चुके हंव। 60-70 कार्यक्रम अलग और गांव में दो कार्यक्रम दे हंव। तो एक साल में कतेक प्रोग्राम कर लेथव? एक साल में नवरात्रि के सीजन में ही मतलब मैं ज्यादा कार्यक्रम देथंव। चार-पांच दिन भी जतेक ऑर्डर आ जा, हाँ, हाँ। मतलब अपन रोजी रोटी हमर मन के पड़ जाए, तैसन टाइप के मैं चल देथंव। नवरात्रि, हाँ, सीजन। नवरात्रि सीजन, दुर्गा पक्ष, जेन भी मतलब शुभ अवसर में लगाना चाहते कोई भी व्यक्ति, चलेगा। और अतेक मुकाम में पहुंचे के बाद आप मन ला इस कलाकारी क्षेत्र में विघ्न बाधा कभी आथेच हे? तो विघ्न बाधा बिल्कुल जरूरी है। कभी विघ्न बाधा आइस त ओला टाले के हमर मेर विघ्न बाधा हरैया हमर गणेश देवता है, ओकर वंदना करथन, सरस्वती जी के वंदना करथन। त हमन ला ऐसे लगथे, कहीं भी कार्यक्रम जाथन, हमर म्यूजिक स्टार्ट होइस ना, त मन ह पूरा भर जाथे, गदगद हो जाथे। अपन घर डहर के घलो सुरता नइ लगे। हाँ। पूरा परिवार की तरह ह ना, हम एक परिवार बन जा रहथन। जतेक संगीत म अपन जुड़े हवे, वो व्यक्ति मन संग ना एकदम परिवार की तरह रहिथन, त गांव डहर के घलो सुरता नइ लगे। कोनो डहर जा रहेथन अपन कार्यक्रम के दे बर। चलते चलते। हाँ, गांव के सुरता नहीं लगे। त जब भी मतलब हमार कार्यक्रम सुबह करना लास्ट होथे, अपन नहा धो के अउ कहीं आगे बढ़ना रहिथे, हाँ। त उही डहर ले हम लगातार चल देथन। लगातार चलते। तो हर व्यक्ति के ना मतलब ना मन ह गदगद रहिथे, सुख शांति रहिथे, घर में भी आपत्ति नहीं करे, अपन फोन द्वारा सब बात कर लेथे, घर में बने बने हावे कि नहीं हावे कहि के। आजकल तो फोन के माध्यम से फोन के कहीं भी माध्यम से। मतलब सब चीज के प्रचार प्रसार ला पूछ सकत हे नहीं आदमी। हाँ, हाँ। ऐसे ऐसे ना हमन आगे बढ़ते गेहन, हमन ला घर से भी मोर सपोर्टिंग मिलिस। मैं सबसे पहिले रिकॉर्डिंग कराए बर सुरांजलि स्टूडियो रायपुर गए था। करीब 1 साल तक के हमन रिहर्सल करेन अपन घर में। और जब ना रिहर्सल हमार संपूर्ण ना होइस ना, मतलब अब चल होगे, ऐसे कहि के गुरुजी मन ह बोलिन, "चलो रिकॉर्डिंग कराया जाए," ऐसे कहि के। त मोर घर से बाकायदा अपन परिवार के जेन भी फैमिली है, तेन मन भी अपन भगवान उगवान के अगरबत्ती फोटो के जला के हमन ला आशीर्वाद दिस, "जा तुम्हार मनोकामना पूर्ण होवय," कहि के। हमू मन आशीर्वाद लेन माता पिता के, परिवार के। त हमन ला कोई मतलब रोक छेक वाले घर म काम नहीं करेन, पूरा सपोर्टिंग ही वाले काम करेन। घर डहर ले आप मन ला फुल सपोर्ट फुल मिले। प्रयास कर, सपोर्टिंग मिलिस मोला घर से। बहुत बढ़िया कार्यक्रम, इतना लगाव घर से भी। हाँ, लगाव है घर में ना, कोई आपत्ति नहीं है मोला, पूरा फुल विश्वास है अपन। तो लक्ष्मण भैया, हाँ। अब आप मन हंय कि फर्स्ट प्रोग्राम कहाँ लगिस? सबले पहिली कार्यक्रम मैं दे हँव अपन गांव में, जयंती में। हाँ। अउ मोला 1 साल हो गे रिहिसे मतलब रिकॉर्डिंग कराए। ये गाना के रिकॉर्डिंग मैं कराए रहेंव स्वरांजलि स्टूडियो रायपुर में। हाँ। त हमर गांव में ना सुनिन ओ गाना मन ला त पसंद करिन। त कार्यक्रम अपन गांव में करवाबो कहि के ना, जयंती कार्यक्रम में फिर कार्यक्रम करवाइन। त मैं कार्यक्रम 18 दिसंबर में। 18 दिसंबर में। हाँ। तो वही अब आप मन के पसंदीदा जेन गाना है, वो पसंदीदा गाना ला सुनाए रहितेव दर्शक मन ला। अच्छा, मोर कार्यक्रम के नाम हवय मन भौंरा। हाँ। अउ मन भौंरा के ही मतलब जेन रचना हवय, हाँ, हाँ। ओही गाना ला आप मन ला। मन के भौंरा। हाँ, मन भौंरा पार्टी भी चलत है, मन भौंरा के नाम से। हाँ, हाँ। त ओ गाना ला ना मैं प्रयास करत हवं आप मन ला सुनाए के। मन भंवरा मोर, घूमे ल आबे तैं बगिया म मोर। मन भंवरा मोर, घूमे ल आबे तैं बगिया म मोर। फूल गोंदा मोर, घूमे ल आबे तैं बगिया म मोर। चुकले दिखथस वो तैं बिन सिंगार के, नजर झन लग जावय रखबे सावार के। तोर मोर मया नइ छोटय नानपन के, रखिहां तोला अपन हृदय म जतन के। फूल गोंदा मोर, घूमे ल आबे तैं बगिया म मोर। मन भंवरा मोर, घूमे ल आबे तैं बगिया म मोर। ये ह मोर लोकगीत के बहुत बढ़िया गीत है भैया, आप मन के। ये ह मोर बैनर गीत हे कार्यक्रम के। हाँ। इही गाना के नाव से मोर पार्टी चलत हे अउ नाव भी हे मन भंवरा। सांस्कृतिक लोक कला मंच चलात हँव, करीबन मोला 15-16 साल हो गे। और आप मन गीत के रचना, गीत कतेकन करे हो? गीत के रचना करीबन 47-48 रचना हवय। मोर पटेल सर हे एक झन, संगीतकार अउ रचनाकार भी हे, ओह मोला रचना कर करके देथे, लय बना के देथे, त हम दोनों मिलके ये चीज ला रिहर्सल करथन अउ आगे बढ़ाय प्रयास करथन। तो खुद आप मन भी लिखथो गीत ला? मैं तो एक बोल बम वाले गीत अपन स्वयं के रचना करे हूँ अभी भी। हाँ। अउ नवधा रामायण के भी मतलब रचना कर लेथों अपन मति अनुसार। हाँ। और छत्तीसगढ़ के गाना के भी मतलब प्रयास हवे मोर, धीरे धीरे ओकरो प्रयास करत हूँ। और अभी भी मतलब हमेशा मोर मन ह ना संगीत ही लाइन में ना हमेशा जात रहिथे। ये तो नवधा रामायण के तो करे, अच्छा और कर्मा ददरिया? कर्मा ददरिया भी हवय भैया, कर्मा ददरिया बिना तो, हमर छत्तीसगढ़ के धरोहर है, वो ह सियान मन पसंद करथे, लइका बच्चा सदाबहार की देव है। त ओहू गाना ला आप मन सुने के वही प्रयास ला करत हव। सुने के प्रयास, हाँ, दर्शक मन ला, अच्छा, सुना, ठीक है, देते हो। मैं आप मन ला कर्मा गीत एक सुनात हूँ, हाँ। डारा रे हिलोर मारे, कोयली कुहुक पारे, झिरिया के काजर पानी, टूरी देखे मुड़ सवारे, आजा आजा मुड़ म कलगी पाँव म पैरी, कर्मा के ताल बाजे वो, कर्मा के ताल बाजे वो, हरियर होही पियर बांस पान मोला जान, मया देके मया ले जावो, मया देके मया ले जावो। ओकर बाद एमा लड़की भी गाथे, हरियर जंगल झाड़ी, मन मोरी झूमर नाचे, पड़की मनिहारी दाना, धीरे धीरे चोंच मारे, आजा आजा मुड़ म कलगी पाँव म पैरी, कर्मा के ताल बाजेगा, कर्मा के ताल बाजेगा। खोंधरा ले मैना बोले, खेत म चरे तितुर घाघर, मया के गवाही दे जागा, मया के गवाही दे जागा। डोंगर चले पानी च पानी वो, तै दगा झन देबे रे रानी, लगे हे बानी वो, लगे हे बानी वो। बहुत बढ़िया ये गीत है कर्मा भैया। गाना है। हाँ, बहुत बढ़िया। लक्ष्मण भैया, हाँ भाई। आप मन हा मार्केट में आप मन के गाना कतेकन आए हे? मोर रिकॉर्डिंग हो हे मार्केट सुरांजलि स्टूडियो से छत्तीसगढ़ी लोकगीत ह। आठ एल्बम बन चुके हे, मतलब एमपी3 में। वो ह 10-12 साल हो गए और एक बोलबम वाले शंकर जी के अभी अगले साल होइसे, 1 साल हो हे ओला। और स्वच्छता अभियान के भी मोर आठ गाना ओहू हो हे, स्वच्छता अभियान वाले गीत, लोकगीत में। और अभी भी हमर प्रयास में लगे हम हैं। यदि कोरोना वायरस के नाम से हमन ह अभी नइ कर पात हन, ये पूरा लगाव हवे अउ हमन ला आगे बढ़े के। सब श्रोता मन के, जनता मन के आशीर्वाद हमन ला मिलत हे। अब प्रयास म, हमेशा हमन प्रयास म लगे रहिबो, ऐसे हमर मन के विचार। तो भैया जी, आप मन के जेन फर्स्ट, जेन गाना मार्केट म चमकइस आप मन ला, वो गाना ला गा के बताए रहिते। अच्छा, वो जेन हमर मार्केटिंग गाना वाले ल बोलत हव। हाँ, जेन मार्केट में आप मन नाम से जाने लगी लोगन मन ह। ठीक है। काने म बाली झुमका नेकलेस के हार, बंठन के गोरी तय करबे सिंगार, ले जाहूं रानी वो कंवर धा के बाजार, घुमाहूं रानी वो कंवर धा के बाजार। काने म बाली झुमका नेकलेस के हार, बंठन के गोरी तय करबे सिंगार, ले जाहूं रानी वो कंवर धा के बाजार। टिकली फुंदरी तोला पहिराहूं, ले जाके नवा बाजार वो। पिक्चर देखाहूं, श्रृंगार का मालाहूं, ले लेहूं मन के सिंगार वो। सराफा लाइन म गोड़ बर बिछिया, सराफा लाइन म गोड़ बर बिछिया, लेहूं पैरी हार वो, ले जाहूं रानी वो कंवर धा के बाजार। बहुत बढ़िया गीत है भैया। तो आप मन संगीत के चलते चलते में आप मन संगीत के बस काम करथव के ओकर अलावा कोई और काम करथव? संगीत में मतलब हमन तो जुड़े थन भैया, 15-16 साल हो गए। आप मन ला बतावत हव, मैं मोर में खेती बाड़ी करथव स्वयं के, अपन नांगर बैला सबो चीज हवय, अपन जिए खाए पुरता थोड़ा बहुत हाँ। जमीन भी हावे। हाँ, हाँ। त ऐसे नहीं कि मैं कलाकार बन गए हूँ त खेत खार नहीं जाए वाले बात, हाँ, नहीं है। हाँ। सबो काम ला अपन परिवार के जिए खाए बर, हाँ, काम ला करत रहिथव। खाली समय रहिथव त खेत जाथव, नींदे ल जाथव, नांगर जोते ल जाथव। ऐसे मैं ह काम करत हूँ। बहुत बढ़िया। खेती किसानी काम अपन, हाँ, आसपास। खेतिए खार में लगे हुए अपन जेन भी दिमाग मन में आवत रहिथे, ओला सोचत रहिथंव आके भी, मतलब रात कन ये चीज अच्छा लगिस, कि जैसे कि अपन हम संगीत लाइन में जुड़े हन जी। हाँ। कोई भी दिमाग आगे कर्मा ददरिया गाना बनाना है, तो एक आध ठन कोई पकड़ के चीज आथे ना, ओला मन में बसा के रखथन, खेतिए बाड़ी करत हन और संगीत लाइन में चलाथन। संगवारी हो, हमन ह लक्ष्मण भैया से अब वो विदा लेथन। तो वीडियो अच्छा लगिस तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और घंटी के बेल आइकन को जरूर दबाओ, ताकि नया नया अपडेट आप तक मिलते रहे। तो राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। जय छत्तीसगढ़।